Ai siang e le. Bangci dan gilvah pian maw? Ai kei le gilkial lua maw? Ai kei le musuakin tai zaw maw? Halleluiah. Tuninah Bible study zong Nu Mary hinah amah ngap lo cih khat maw, ngap lo cih khat ahih maninah ken hun tampi a ngah suak. Ahi zonginah amah zong Topan damna hong piaksak ta hen maw. Hih lai mun paninah thungetna inah hong phawk ung cih zong gen nuam hang e. Tua khit tak cianginah tuni Topa hehpihna tawh WM hunah hun ngah kik kha ka hih maninah nakpi takinah lungdam ing. Hun nuam hun pha hong pia i biak Pasian inah minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh tang ngiat ta hen. Tuni pen a thulu dinginah bang gen nuam ka hi hiam cihleh lungdamna thu maw? Lungdamna thu gen nuam ing e. Bang hang hiam cihleh hih lungdamna thu pen khat veivei kicimtak thei lo maw? Gen, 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 gen ding. Pasian hehpihna mah a thulu ding zong lungdamna thu mah. Khat veivei ciang i gei-ah lungdam nading om napi-in a lungdam thei lo ki-om thei maw? I gei-ah i zat ding sum om napi-in i zat theih loh pen a mawkna. Lungdam nading om napi i lungdam theih loh pen a mawkna. Tua ahih maninah tuni in zong hih lungdamna thu, gospel thu mah gen nuam ing. Bang hang hiam cihleh hih lungdamna thu pen khat veivei ciang thuciam lui le thuciam thak pen hoih takinah kitel, bang i ci ta maw, i tel dan ko i khat le khat kibang lawi tam, ahi kei leh khat le khat pen i san dan, i lak dan, ahi zong ahi kei leh a tel nai lo ngiat i hi tam cih khat ka lungsimah zong om. Ahih maninah hih lungdamna thu mah hong gen sawm hi ing. Hih lungdamna thu cih cianginah thuciam lui le thuciam thak tawh enkak inah hong gen nuam ka hi hi. Thuciam lui i cih tak cianginah Piancil pan maw, Piancil pan bang ciang ai ta maw, thuciam lui pen. Malakhi ciang, tua teng pen bang, tua pen thuciam lui hi ven maw? Thuciam thak pen bang teng ai ta maw? Thuciam thak i cih cianginah Mate pan bang ciang? Mangmuhna dong, tua teng pen thuciam thak maw? Thuciam thak hinah, tua pen Old Testament le New Testament inah. A toma pen OT kici ve, mangpau a cin pian nung ni OT kicinah. Hih OT ciang thuciam lui maw, i tel theih dingah. Thuciam lui cihna ve OT cih ciang. Tua khit cianginah, thuciam thak i cih cianginah, New Testament hinah, tua pen NT kici e. Tua hi ciangah amau OT a kicih ciang thuciam lui a genna e maw? Tua pen Piancil paninah Malakhi ciang maw? Tua khit ciang thuciam thak a cih cianginah, Mate paninah Mangmuhna dong thuciam thak ei ve. Tua hi ciangah tua tegel pen en, tuni tak ken ka theih bang le note tel theih ding ahi zonginah kei i tel dan, kei a zong kicing cih hi tuan lo maw? Kicing cih hi tuan lo, ahiang kei zong ka tel dan hong gen ding hi ing cih hong gen nuam ing. Tua ahih maninah hih thuciam lui-ah hih a masa inah Lai Siangtho mun khat hong sim phot ning ei. Den ciang zong a kisap lai a le zong hong sim lai ning ei. Hebrew a lian 10 a neu 1-na sungah bang na ci hiam cihleh, Jew thukham pen ci. Hebrew a lian 10 a neu 1-na hong sim phot ning ei. Jew thukham pen mailam hunah a taktak a hong tung ding limlah kholhna hi bek ahih manin tua thukham tawh kizui-in a kumkumin a kipia biakpiakna in Pasian kiang a zuan mite micingtak suak zo ngei lo hi ci. Thukham zui-in Pasian a bia mite in mawhna panin siansuahna ngah zo uh hileh a lungsim uhah kisuanna ngah zo uh hileh a lungsim uhah kisuanna lungsim om nawn lo ding ahih manin biakpiakna piak kikkik kul lo ding hi ci. Hih lai munah thuciam lui pen a tominah i tel theih nadinginah thuciam lui pen thuciam thak a ding a lim hong lakkholhna maw, Jew thukham, Jew duk thukhamte pen ci mailam hunah a taktak a hong tung ding lim lakkholhna bek ahih manin ci maw. Ahih manin ci. Ahih manin tua thukham tawh kizui-in ci. Hih thuciam lui limlim pen a toma i gen pak ding thuciam thak hun hong lakkhol ahi ve. Jesu bangci hong piang ding, Jesu bangci hong suak ding, Jesu bangci a si ding cih pen hong lakkholhna hi cih pen a masa inah gen nuam ing. Tua ahih cianga, tun tua ahih cianga gen to lai ni ngei. Tua ahih cianga bang hiam cih leh thuciam lui inah, tu leh thuciam lui thukham koi teng pan hong pai cih i tel kul e. Maw, thuciam lui pen thukham koi teng pan ah hong kipankhia. Thuciam lui thukham pen koi teng pan paikhia hiam cih leh Egypt gam panin Israel mite maw, Egypt gam panin a paikhiat ding cianga thukham maw hong pai in. Tua thukham hong pai ciang koi teng mun pan kipankhia hiam cih leh Sinai mual tung pan hong kipankhia maw. Tua khit ciang kua tungtawna hong kipia hiam cih leh Moses tungtawna hong kipia maw. Tua khit ciang kuate a dinga hong kipia? Israel mite a ding hong kipia ci a tawma i theih ding. A tawma i theih ding maw tua pen. Thuciam lui ah koi teng pan hong kipankhia, Egypt gam, Israel mite Egypt gam a paikhiat pan kipan. Sinai mual tung pan. Tua ciang koi tengah a mun teh a gen khit ciang kua tungah? Moses tungah. Tua khit ciang kuate a ding? Israel mite a ding thukham. Tua khit ciang thuciam thak i cih mahte panin ah mangmuhna dong. Tuate pen bang tawh thuciam lui le thuciam thak bangci kilamdang cih pen i tel kei leh i bangci dinga, na i nek khelh tawh kibang ahi ve. Na i nek khelh ciangin ah, nidangin ah ka neu lai-in ah ka dong gen pak leng. Mangzatui le i kawlzatui pen nekhawmsak nuam vet lo ahi ve. Themta hong kihalsak ahi ve. Ahang, a mangzatui a hoih lo maw ci leng hoih lua e, mangzatui pen hoih lua. Tua khit ciang kawlzatui hoih lo maw ci leng hoih lua ci ni. Amau hoihna tek om, ahang nekhawmsak lo. Tua pen bang hang hiam cih leh a tamzaw pen nekhawm le pen kihua i sung pan maw. Pawlkhat a lua cih khong om, kua pa sung pai ngop cih khong zong om ahi ve. Tua ahih cianga ama munsan ahi thei ne kihal kitel taka ama a tua ma ne ding, tua ma ne ding, tua dan. Tua ahih cianga ka cihnopna den ciang hong gen beh lai ni. Tua leh thuciam thak e leh koi teng pan hong kipan? Thuciam thak koi teng pan, an thukhamte en suk ni ei. A mun koi teng? Zion mual ci ve. Zion mual i cih ei i neu lai-a bangci, Luguh mual hong kicisak lai kei bang ka neu lai maw, Luguh mual. Tua khit ciang Kalani mual hete, tua ciang Kolkata kici mete. Tua dana mual, tua i mualte pen, tua mual pen kei bang maw, kei bang. Luguh mual a kici pen mi khempeuh mete, mi mawh, mi khialte, mi hoih lote a kithahna. Tua pen tua mual sungah kiphu mai cianga tua pen luguh tam lua ci zen ahi ve. Tua pen luguh tam lua i cianga Luguh mual a kici ci ve. Tua pen Luguh mual a kici hin tua pen en bang khat veve cia Calvary mual i ci mete, Zion mual. A late sung banga bel Zion mual kici maw. Tua mun panin ah ci, a mun tua pan. Tua khit ciang bang tungah? Tua bang tungah? Singlamteh tungah. Tua ciang kua tungtawn? Thuciam lui hun lai kua tungtawn hong pai? Moses. Thuciam thak ciang kua tungtawn a hong pai? Jesu tungtawn a. Tua leh kuate a ding? A um mite a ding. Thuciam lui a kuate a ding? Israel mite a ding. Thuciam thak a kuate a ding? A um mite a ding. Maw, i telkhelh loh ding, a um mite a ding. Tua cianga tua hong kidang ta maw, hong kidanna. Tua ciang Lai Siangtho mah veve ve, Old Testament le New Testament Lai Siangtho mah ahi ve. Ahi hang a mun a san i tel theih kei leh i tel ngawp, i hih ngawp tawh hi thei lo. Hoih taka i theih kul. Bang mun a ki-at, bang a deihna, tua leh ci hoih taka i tel kei leh pen lauhuai mahmah. Tua lauhuai pen kua? Ei a ding lauhuai ka cihna. Tua ciang kei zong a thei pen hi lo, ahi hang ka theihna bangbang hi maw, ka theihna bangbang. Kei a thei pen cih hi tuan lo. Ahi hang hoih taka Pasian lungdamna thu pen hoih taka tel ding. Tel bek tham lo in ah, nuntakpih ding. I sungah zong lungdamna om ngiat ding. Tua pen deih e. Tua ka cianga ken zong ka lungsimah vak, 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 hoih taka hong hihna kong gen maw. Tua ahih manin ah, hih lai munah i telkhial het loh ding tua pen hong gen nuam phapha ka hi. Tua khit tak ciangin ah, thuciam lui hun lai-in ah, bang tungah ki-at? Suangpek tungah ki-at. Tua leh thuciam thak hun tungah bang tungah ki-at? Lungtang tungah. Tua hi, hoih taka ngaihsun. Suangpek tungah ki-at, thuciam lui hun lai-in ah, lungtang tungah ki-at maw. Sorry, thuciam lui hun lai tungah suangpek tungah ki-at ahi ve. Tua ahih ciangah, i nuntakna sungah hihte pen khat veivei ciang kitelkhial thei. Kitelkhial thei ahih manin ah, tua bangin ah thei hi leng bang a ci tam cih khat ka lungsimah om ahih manin ah, hong genkhia ka hi hi cih gen phapha nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, he, tua khit tak ciangin ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, mi tampi takte in ah, ngamtatna leh hehpihna, lungdamna thu pen kizom. Ahi hangin ah kikhen siang thei lo ahih manin ah, hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Marka a lian 10, a neu 17 panin ah, 22-na. Lai Siangtho i bu i puak kha na, Lai Siangtho i puak leh i vek mah a simkhawm ding in. A zenzen in ah hih projector ah a suak theih leh zong suaksak ve maw. Hong suaksak ve vua maw. Marka a lian 10, a neu 17 pan 22. A suak thei dia, i ngak vet dia themcik. Suak thei lo ahia? A suak theih kei leh Lai Siangtho bu i puak leh simkhawm ni aw leh. Khat, nih, thum. Jesu in Marka, Matthew, Mark, Mark suak beh. A lian 10, a neu 12 pan. 17 pan hi, 17 pan. Simkhawm ni aw leh, i mu hia? Jesu in a zom dingin a pai khit laitakin mi khat ta a mai-ah hong khukdin a, "A dik Siapa aw, nuntak tawntungna ka ngah nadingin bang hih ding ka hi hiam?" a ci hi. Jesu in, "Bang hangin kei midikin hong ci na hi hiam? Pasian simloh kuamah midik tatzo om lo hi. Mi that kei in, numei tungah mawh kei in, mi neihsa ngu kei in, mi khem kei in, na nu na pa zahtak in, cihna thukhamte thei lo na hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Sia aw, ka neu tunga kipan hih thukhamte khempeuh ka zui khin hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in itna tawh tua mipa enin, "Na bek na kisam lai. Pai inla, na neih khempeuh na zuak khit ciangin mizawngte tungah na sum kholte va pia in. Tua hileh vantung sum na hau ding hi. Tua khit ciangin ka nung hong zui in," a ci hi. Mihau khat ahih manin hih thu a zak ciangin maikhingin a dahsa-in a paikhia hi. I Lai Siangtho. Hih lai-ah mihaupa in ah bang, "Tawntung nuntak nading ka lut theih nadingin bang hih ding ka hiam?" ci ve Jesu kiangah. Jesu in ah, Jesu kiangah gen ciang Jesu, "Midik Siapa aw," ci ve maw. Tua leh Jesu in bang na ci a leh, "Pasian simloh midik zo om lo hi," ci. Maw, Pasian simloh midik zo om lo hi ci. Tua khit tak ciangin ah, tua leh tawntung nuntakna ka ngah nadingin bang hih ding a, bang sem ding ka hi hiam ci leuleu ahi ve. Maw, tua ciang a, bang hih ding, bang sem ding a cih takteh, aman hih tengah thukhamte gen ahi ve maw, Jesu in. Ahi na, thukhamte, mi zi tawh mawh kei in, zuau phuak kei in, hih zong thukhamte gen ahi. Tua a gen ciang mihaupa in bang ci, hihte ka neu tung panin ah ka zuihsa hi ci ahi ve. Maw, ka neu tung panin ah ka zuihsa hi ci. Amah tua hun a amau Jew mite hi. Amau pen bang ci hiam cih leh, amau, Paikhiatna sung i sim hi ven. Lai Siangtho, Pasian i zuih ding pen, Pasian thuciam khawng zuih ding pen amau, na tate uh pang tungah a muh nadingah na lupna uh ahi zong koih un a ci. Amau tuate pen hih zo kisa lua. Hihte ka neu tung pek panin ah ka hih hi a ci ve. Hih zo kisa. A ci leh a hih zo mahmah, puatham tawh mi that lo a cih khawng tawh, amah a khut tawh that ngiat lo ciang mi that lo. Maw, tua khit ciang a, mi zi tawh mawh lo cih khawng tawh, amau ngamta lo ciang a mawh lo. Maw, a mawh lo. Amau tuate pen a siangtho zo kisa ahi ve. A siangtho zo kisa, thukham zui zo a kisa uh ahi ve. Thukham zui zo kisa uh ahih ciang a, tua leh tawntung nuntakna ka ngah nadingin bang hih ding ka cih ciang, a ci bang a leh, a sengkhaw dan hi ve. Ka zuih ding, ka sep ding bang om hiam a ci. Tua leh tua dan a cih tak ciang Jesu in, na neihsa khempeuh zuak inla, mite hawmsak in a cih ciang bang ci. Aw, ngamtatna, sepna tawh hih zo na hih leh, hong tua hih lai o ci a ve. Thukham a suang na hih leh, thukham hong a pia beh ahi ve. Thukham suang, hihna suang, sepna suang na hih leh, hih hih bek o a ci ve, Jesu in. Tel thei hia? Hih hih bek o na hih thei hiam a ci ve. I lai mun ah. Tua ciang a bang ci, aman. Bang ci. Mihau khat ahih manin amah maikhingsa in pusuak hi ci. Hih in bang hong gen hiam cih leh, sepna, hihna i hih leh, na hih zo na kisak ahih a leh, pai lai o ci, hong pia beh lai ding maw hi ve, Jesu in. Maw, hong pia beh lai. Tua ahih ciang hih lai mun ah, sepna, hih zawhna hi lo peuhmah lo. Tua leh, na u na nau, na it lohnate ahi zongin ah, mite mawhna, mi numei tawh mawhnate ahi zongin ah, kuamah in mi a that cih khawng, mi muhdah i cih khawng, it lo i cih khawngte i et limlim a, kuamah, kei a kipan kuamah vet a siangtho zo kuamah ki-om lo ve. Kimuhdah kha thei lua hi ve. Zong kigensia kha thei lai. Tua khit tak ciang i lungsim mahmah i kikem phial zong, i puatham i kikhel phial zong, i lungsim ah zong om thei lai. Mi i et limlim bangmah hong kicih loh hangah a kimuhdah thei lai ve. Tua sen hi ve mihingte dinmun, i genna hi mihingte dinmun. Tua ciang kuamah hoih zo vet lo. Tua ciang aman, mihaupa in bang hih ding ka hi hiam a cih pen, aman a lungsim ah hih zo kisa linlen ahih ciang a, mate, zui zo, thukhamte zui zo kisa linlen ahih ciang a, tua hang a zui zo na hih leh na neihsa khempeuh, Thukham pia beh ahi ve. Na neihsa khempeuh zuak, mizawngte uh. Amah zong bang ci, mihau khat hi a, a mai khing hi ci, sumte, i late sungah, dutia pen, mate, sum pen dutia phaya cih bangmah, sum, dollar, mi sum vive ve tuate. Tua ciang haksa sa hi ve. Maw, mizawngte a piak ding ciang aman bang ci, haksa sa lua ciang bang ci a, maikhingsa pusuak hi ci ve. Hih zawh na loh dan, na ngamtatna tua bangbang pai ding lai ve. Maw, tua ciang a hih lai mun ah ka gen nop in ah, hih zawh vet lohna, bangmah i hih zawh vet lohna a gen nuam ka hi. Na hih zawhna na suan leh zong Jesu in ah hong ci lai ding maw hi ve. Tua ciang a i nuntakna sungah bangmah i hih zawh lohna, i siangtho zawh vet lohna, tawm bei cik sung siangtho zo kha mah ni, den ciang mah a nin kik pah teh hi hang e mihingte. Mihing pianzia hi e tua bel. Tua ciang a, mi muhna na kidop zawh leh zong, na lungsim tawng a pen Pasian muang lai ciang siangtho zo ngei lo hi lai. Mate, tua ciang a hih lai mun ah kuamah midik, mi siangtho om lo. A zui zo kuamah om ngiat lo i hihna, hih Lai Siangtho mun tungtang a teltak a gen nuam ka hi hi cih deihna gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, hih den a i lasakna, worship te nong lasak bang a leh, nidangin gamlapi ah ka om ngei hangin, tun Jesu sisan hangin ah Pasian kiang tung zo ing. Jesu singlamteh hangin ah khualmi zong hi keng. Pasian innkuanpih ka hi ta a cihna. Tuni in ah tua thu zong them a zong in ah gen nuam ing. Bang hiam cih leh hih Kanaan numeinu pen, nute ni in ah nu le tate kipumkhatna tawh thungentehna ka gen hi a. Maw, thu i gen ciang khat veivei ciang a, hoih taka kingaisak leng, siapa cih tak leng, thu a kigente hoih tak ciaptehsak a, hong ngaisak le kilungdam ai ve a cih dan a. I kilungdam e, a hiang a tawngtawng a hong kisak ciang, bang a kihih ngawp kha e. Tua ciang a tua Kanaan numeinu, nupinu le a ta pen, bang a hong ka thungentehna kong zat ai ve tua pen. Maw, ka thungentehna kong zat. Ahi hang i Lai Siangtho ah, Kanaan numei nupinu in ah, a ta a dam nading in ah, Jesu kiang a kiko ai ve. Tua Jesu kiang a a kiko tak ciang in ah, Jesu in bang ci, tate nek ding pen uite pia ding ka hi hiam ci ve maw. Tate nek ding pen uite pia ding ka hi hiam ci ciang, Kanaan nupinu in bang ci hiam cih leh, hi mah hi. Tua leh, a nuai a keneng, a nek kenengte, ui nek ding in ah uite nek ding kilawm hi lo hiam ci ai ve maw a tom a. Tua ci ciang in ah Jesu in bang ci a leh. Jesu in bang ci, aw, na upna na sia lua ci ai ci in ah, na upna na dam zo ci, a tanu dam ai ve, a tom a kong gen pak hi. Tua ciang a hih lai mun ah bang gen nuam ka hi hiam ci, upna gen nuam hi ing ei. A upna hang in ah a tanu dam hi ute naute. Tuni in Jesu na upna hang in ah Pasian ta a ngah na hi ve. Halleluiah. Tel thei hia? Jesu na upna hang in ah Pasian ta a ngah na hi ve. Johan a lian 1 a neu 12na sungah bang na ci hiam cih leh, tua bang hi ta se leh amaute thu ngai in, ama a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theihna ding thu a pia hi ci. A um mite tungah Pasian tate suah theihna ding thu a pia hi ci. Amen. Amen. Tua khit tak ciang in ah Rom a lian 8 a neu 16na bang na ci hiam cih leh, Kha Siangtho in hong ciaptehsak, hong theihpih hi ci zen ai ve. Halleluiah. Pasian tate pia bek hi lo, Kha Siangtho in ciaptehpih, hong theihpih, hong genpih hi ci ai ve. Tua pen koi teng ah, Rom a lian 8 a neu 16na a om. Tua ciang a, Kanaan nupinu in a up man in ah a ta dam lo a. A ta pen, Kanaan numeinu i ta pen, Jesu kiang a pai ciang in ah, amaute pen bang ci, ui ci ve. A hiang, tate piak ding uite, tate nek ding uite pia ding ka hi hiam ci. Tate nek ding a cih ciang, Israel mite nek ding pen pia ding ka hi hiam a ci ai ve. Maw, ci mai ni hi ciang gen ziau leng, a tua min leh, tei pen Gentile mite, note hong pia ding ka hi hiam ci ai ve. Ahi zong in ah, tuni in ah, tua a up man, Jesu pen Pasian tapa hi, hih thei hi, sem thei hi ci a, a up man a. Tua a up man a, a tanu in dam lo ai ve. Tuni in nang zong na up ciang a, Pasian tanu, Pasian tapa a ngah na ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in Topa'n telsiam ngiat ta sak ta hen. Tua tak ciangin ah, hih lai munah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, hih lai munah dena ka gen pen, i lasak pen. Nidangin gamlapi-a ka om ngei hangin a ci ve. Nidangin gamlapi-a om ngei ing ci ve. Nidangin gamlapi-a ka om ngei hangin, tun Jesu sisan hangin Pasian kiang tung zo. Jesu singlamteh hangin bang ci, khualmi zong hi lo ci. Halleluiah. Bang tawh kiciang bang, Pasian innkuanpih ka hi ta ci. Laphuakte in zong a mawkmawk a phuak hi lo ve. Nidangin ah kote pen uite hong kici ei. Ahi zong Jesu ka up tak uh ciang, kote pen Pasian innkuanpihte ka hi ta uh hi. Amen. Pasian tanu, Pasian tapate ka hi ta uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, hih lungdamna thu pen khat veivei ciang maw, bang i ci tam, kei mahmah zong a siam lo ka hiam, khat veivei kici kai ve. Oh, hoih taka tel ding. Thuciam lui a cih bang hiam? Thuciam thak a cih bang hiam? Thuciam lui a bang ci kigen hiam? Thuciam thak a bang ci kigen hiam? Tua banga hoih taka maw, hoih taka khen thei ding, hoih taka i hih tei le kei le. Dena i gen bang, Mang zatui le Kawl zatui i ne khop cianga kihua. A hiang, ne khawm lo hoih takin khen thei, telin ama hun tawh kituaka ne thei leng pen kihua lo, hoih taka pai ahi ve. Amen. Tua i cianga, Roma lian 4 a neu 5-na bang na ci lai hiam ci leh, ahi zongin Pasian maipha ngah nadingin nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mimawh kim lai midik hi ci-in sang ahih manin, amah tawh a kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna thupi san hi. Amen. Tua mipa upna thupi san hi. Amen. Tua i cianga, tuninah hih thuciam lui hun le thuciam thak pen hoih tak hoih taka khen thei. Thuciam lui hun lai-inah, gen kik kik hi leng, thuciam lui hun lai-inah kum khat sung a mawhnau khempeuh siampi lian penpen siangtho munah a na pai-a, ama mawhmaina a na ngen ahi ve. Maw, mawhmaina a na ngen ahi ve. Tua pen bang hiam ci leh, tua pen mawhmaina a nget tak ciangun ci ve, thukham singkuang teng tua sukoih in tua khit tak cianginah, banga hih sual ci ding hiam maw, singpek a takte pha in tua tungah khamte zut inah thukham a mawhnau khempeuh sel cipsak inah tua bangin a mawhmaina ngen hi ci ve. Tua khit tak cianginah hih pen ka san theih mahmah thu le ka lungkim mahmah thu hi ve. Bang hang hiam ci thuciam hun lai-ah pen sel ahi ve. Sel maw, thuciam hun lai-ah sel, kum khat ai ding, kum khat sung tawntung maw, kum khat sung tawntung pen sel maw, kum khat sung tawntung pen selsak ahi ve. Tua cianga hih a mawhna a kiselsak mi in thupha ngah mi ahi na ci, a cih pen Lai Siangtho mun om ahi ve maw. A mun bang mangngilh pak ing ei. A mawhna a kiselsak mi pen thupha ngah mi ci ahi ve. Khat veivei ciang hih nisimah i nuntaknate zong hi mah ahi ve maw. Tua hi lo a ci pah lo kei ve. Ahi a mawhna tua hunah a mawhna teng uh selsakin a tungah suai tawh, khamte tawh tuninah tua khat a tua pen a mawhna a kiselsak ahi ve. Tua pen a mawhna kiselsak maw, a hiang mawhmaina ding ngen, mawhna kisel e tua pen, mawhna kisel. A kisel pen bangci i sungah kisuanna om ngeungau thei lai hia? Om ahi ve, aina. Heng khat veivei in nupite zong tua ci thei ve khat veivei. Siate khawng, upate khawng, ei lawm i ngualte khawng hoh ding ciang, amau i tut pan, tut theihna ding teng bangci ei zong, hih semsem, hih semsem siangsak, mate i lawm i ngualte, i sepna dingte siangsak. A hianga, a kiu i lupna khong zong va puah man lo, i cia i puan le va khep man lo, i cianga, kisuang khian khon, i sel hon khat om a cianga, a kisuang i ve. I sel hon khat om a cianga, a kisuang. Tua pen thuciam hun lai-a. Thuciam hun lai-a tua pen ong selsak, kiselsakin tua pen kum khat ai dingin kum khat a cin ciang khat vei mah hi a, a mawhna sut kik leuleu i ve maw. Tua ai cianga kisel cicet cian kisuang. A hiang thuciam thak ciang kisel hi lo. Siang sitset. Amen. Amen. Lai Siangtho mun khat hong sim nuam i ngei. Hebrew a lian 10, Hebrew a lian 8 a neu 12 paninah 13 nang sim nuam i ngei. A mawhna a khelhna uh amaute ka hehpih dinga, tua bangte phawkin zong ka nei nawn kei ding hi, a na ci hi. Pasian in thuciamna thak a gen ciangin thuciamna lui pen a bei-in a seh ahi hi ci. Khat vei hong sim lai ni ngei. Hebrew a lian 8 a neu 12 paninah 13-na. A mawhna a khelhna uhah amaute ka hehpih dinga, tua bangte phawkin zong ka nei nawn kei ding, ka ngei nawn kei ding hi na ci hi. Pasian in thuciamna thak a gen ciangin thuciamna lui pen a bei-in a seh ahi hi. Tua a bei thuciamna pen a maimangta ahi hi. Halleluiah. A bei-in seh. Maimangta ci, om nawn lo. Na mawhna limlim om nawn lo hi ci pen tel limlim ding. Amen. Jesu in siangtakinah Calvary singlamteh tungah ama sisan bok kelhkelh, bok kelhkelh a hong sawp hi cih pen tel citak a tel ding, up citak a um ding. Tua gan in kum khat sung na mawhna a sawp zo ahih leh Jesu sisan Pasian Tapa in nak sawp zo lo ding hi. Maw, tua hi ciangah ama khatvei a sihna tawntung kimang i cihte tuate ve. Amen. Amen. Hih sisan thu ka gen tak ciangin ah, hih sisan thu ka gen tak ciangin ah, gen loh a phamawh ka sungah hong suak den om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, i ci a nat ciang Topa in hopih ngiat e. I ci i nat ciangin ah, i nat ziaute thu khat, natna nasia pian, theih zawh loh, tel zawh loh, siavuante'n a theih nop tek, a tel nop, a zon nop uh ciang koi teng pan hong zong hiam cih leh sisan pan hong zong ahi ve. Maw, sisan pan hong zong. Tua ciangah kei bang, nung kum lamah, Donnu zato hong lupna pan Topa in a thak a hong hopih mawk ahi ve. Ama natna kimu zo lo hi mawk ahi ve. Kimu ta zong nen, siavuante hong pai mawk. Na tanu natna tua hi cih lian om lo hi, ahi zong ciang ka lungsim kitamzan lua. Ka cih nading zong thei lo. Guai, cih nading i theih loh tak ciang i thu khawng i nget zawh lai. I khitui khawng a luan leh maw, bang a lemlem hi zaw lai ei. Cimawh taktak, cimawh taktak leng i khitui zong luang nawn lo. I gamtat zia ding zong kithei lo. I kampau zia ding zong kithei lo. I om zia ding zong kithei lo hi. I cimawh taktak ciang maw, i khitui khawng a luan lai leh pia, a cimawh nai lo hi lai. Tua ciang Topa in hong hopih ngiat hi. Sisan ah, na natna khempeuh a zonna pen sisan pan zong ahi ve. Zato paite'n thei ding, i natna pen sisan pan. Koi tengah zato pai lecin, na si hong teh ahi ve, sisan pan. Na si bangzah, na si kia lua maw, na si khang lua maw, sisan bekbek tawh hong teh ding ahi ve. Maw, tua khit ciang na natna, na si sungah, na si khang tam maw, na si khum tam maw, na si khum tawm maw, sisan ahi ve, tuate sisan. Sisan pan ne hong teh, tua natna a zon pen sisan pan. Sisan teh, oi, na si khang nuai, ha bang thong ding hi leh, i si khang leh pen hong thotsak ngam lo ahi ve. Sisan in thu a neih dan. Tua sisan i thu nei, en pen ahi ding ngaihsun. Oh, ahi mah ei, tua ci, tua ci a ka ngaihsun kha zia. Ahi zong tua ni zingsang a Topa in hopihna tuni dong a tel vingvel mawk ahi ve. Ka tanu, hih zah a natna, hih zah a natna a om tak ciang, siavuante khat pai leh sisan la. Hoih bek ta in teh ci, khat pai leh sisan mah la. A sisan bei pen mah lo ding maw ci kei. Sisan bekbek, sisan bekbek. Zatui ne, tua zatui a ne khit ciang, hoih maw, hoih lo maw, a sisan mah la leuleu. A sisan en in ah, a hoih leh hoih, a hoih kei leh ne lai. Sisan bek tawh thu kian. Tua ciang Topa, a bang hi, a si dektak khat, sisan bekbek la, bangci nuntak ding, a hatna teng zong bei ta ding, a sisan bekbek la, bangci ding, a do zawh nading zong om nawn lo. Bangci ding ci ka lungsim ah om. Sisan bekbek, sisan bekbek a kilai. Tua ciang Topa hopihna. Topa hopihna. Ka sungah zingsang a Topa in hopih. Ka tanu aw, sisan bekbek a kilak pen tuni in ah. Oh, hih sisan a lak pen. Oh, hih lai mun ah Topa Jesu i sisan i vangliatna. Tua hi ciang a, mawhmai nadingin si kibawl lo, mawhmai lo a cihte. Oh, Topa, hihte khempeuh, hihte khempeuh pen. Oh, nidang pek, lei pian ma pek a mate. Oh, na ngelkholh hi zen a maw, ci a thak a phawk kai ve. Mawhmai nading a sisan a buak, Jesu sihna sisan a buakna khawng, nu vei, tua dia tun la, hih a thak a ka phawk a, tun la ka tel a, ahih kei leh tun Topa nong hopihna lamdang si e. Tua hi ciang a bang ci, ka sungah bang om? Na thu sungah koihsate, na thu sungah na koihsate, na thu sungah koihsate damdam nong musak a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in tuate khempeuh a thu sungah koihsa hi ve. Amen. Pasian in a ngel diudeu sa hi ve. Pasian in a ngaihsut diudeu, Pasian in tua bang hi ding. Tua hi ciang a, sisan a, mawhmai nading khawng a, oh, hi zen ta maw Topa. Jesu aw, nang mawk si kei zen mah si cia maw. Ka mawhna khempeuh sisan a buak kul mah zen ta maw Topa ci ve. Tua ciangah amah a siangtho Pasian Tapa pen mi mawh nang le kei a dinginah tuninah Jesu a sisan bok kelhkelh a, a sih pen Pasian mai mi hoih, mi siangtho, mi dik i tan nading hi zen ta maw cinah Topan a thakah hong hopih hi. Amen. Amen. Tua hi ve lungdamna. Lungdamna i cih pen nak lungdam huai luai ven ute naute. Lungdam huai citakah lungdam huai hi ven. Tua thu hi ve. Tua hi ciangah ei i ngaihsut mawngmawng lungdam hi, i ngaihsut i khuak khong tung. Tua hi ciangah tua tun a nunung lamah bang gen nuam ka hi hiam cih leh i sungah hih lungdamna denah i upna, i up khit tak cianginah bang Kha Siangtho in zong ciaptehpih. Tua hi ciangah Rom alian 8 aneu 9-na sungah bang na ci hiam? Note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh nomau pumpi deihna bang gamta loin Kha Siangtho deihna bangin na gamta ding uh hi cih pan ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ve. Tua leh Paul inah Rom sung mah a atna, a 7-na sung maw le a atna bang na ci? Kei pen maw ci, ka lungsim sungah hoih nuam lua ing ci ve maw. Ka lungsim sungah ka gamtat ciang siaksa sizel ing ci. Ka lungsimah hoih ding ngaihsun mah veng aw ci. Ka lungsimah hoih ding ngaihsun. Tua na gamta nuam ahi hang ka gamtat ciang hoih lo. Tua pen bang hang hiam ci? Kei hi keng ci ve man. Ka sungah mawhna hi ci. I sungah a om pen bang hiam cih tel kul e. Maw, i sungah om pen bang? Kha Siangtho maw? Kha Siangtho ahi kei leh bel kha nin i pah e. Ladang om lo. Kha Siangtho maw? Kha nin maw? Maw? Tua hi ciangah Kha Siangtho i sungah hong kiciapteh tak ciang i gamtatna ten mihingte deihna hi nawn lo ding. Kha Siangtho deihna bangah gamta ding i pan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah i nuntakna sungah ute naute, tua hi ciangah lungdamna thu ci, gospel mete hehpihna i cih khong pen i gamtatna maw a pa lo dan tel lehang lungdam koh ding vive ve. Tua pen i lungdam theih nadinga, i lungdam koh theih nading, i lungdam theih nadinga Kha Siangtho i sungah om kei leh kilungdam lo ve. Ahi hang Kha Siangtho i sungah hong kiciapteh a, Kha Siangtho in hong ompih tak ciang kilungdam thei hi ve. Tua pen i lungdamna zahzah, i lungdamna zahzah Kha Siangtho paninah i sungah hong om ahih ciangah Kha Siangtho zia bangah kigamta na hi maw. Amen. Amen. Tuninah Topan hopih kimciat ta hen. Topan inah tuninah a thakin telsai siamsak ngiat ta hen. Tua hi ciangah i gamtatna khong dena mihaupa inah, o Jesu, Jesu ci kei ei tua munah. Mangci, midik siapa aw ci ve. Aina le i Lai Siangtho simna midik siapa aw ci ve. Midik siapa, hei, vantung gam ka tun nading, tawntung nuntakna ka ngah nading ken bang sem lai ding a ci. A gamtatna suang ahi ve. A gamtatna suang. Amah sem zo kisa. Tua ciangah a bang nang, bang hang nang hih gamtatna a hun bang hang dong na hia? Thukham zui ve vua ci. Tua cih ciang bang ci se a leh, he, hihte ka neutung pan peka ka zuih hi ei ci ve. Hih zo a kisa ve. Sem zo a kisa ve. Hih zo kisa, sem zo kisa, hoih zo kisa. Khat veivei ciang biakinn khong zong pai zo kisa, Lai Siangtho sim zo kisa, thei kisa, pil kisa. I sungah tua pang pan bang om? Kiletsakna om ahi ve. Sem zo taktak, Pasian thu sungah sem zo taktak hi leh a sem zo lote kivei ahi ve. Sem zo kisa, thu ngen zo i sak leh thu ngen lote pen kihawmthawh loin thu ngen lote a, zo lote a thu kingetsak ahi ve. Thanga, mihaupa in sem zo a kisa ahi ve man amah. Tua pen mihing sungah om pahpah hi ei. Mihingte sungah, mihing pianzia hi ei tua pen. Tua pen om pahpah, tua pen ci le sa ahi ve. Ci le sa ahi. Hih zo kisa pah, piakhia zo kisa pah, sem zo kisa lel, thu ngen zo kisa, lasa zo kisa, eh, ki-ap zo kisa. Na sungah na ki-ap zo hoih mah, ki-ap zo kisa, na kiletsakna paninah tuni-in thanin ung nuh a thei mahmah hi ve. Kei hihte ka neutung pek panin thukham ka zuihsa hi lo hiam a ci ve. Maw, hihte ka neutung pek pan thukham ka zui zo hing ci zen ahi ve. Mihaupa in a sungah bangci, kiletsakna om ahi ve. Zuihzawhna, hoihzawhna om ahi ve a sungah. Sem zo kisawhna om ahi ve. Tua ciang Jesu in thukham pia beh ahi ve. Tua hileh na neih khempeuh zuak in, mizawngte pian cu thukham pia. Sem zo i kisak, hih zo i kisak leh thukham pai peh dih ve. A sem zo a kisa lo, i hih zo leh, nang hih zo na kisa nai leh hih hih lai ong kici dih. Ei sepzawhna tawh maw vantung gam i tun loh ding dan. Ei hoihna tawh maw vantung gam i tun loh ding dan. Ei hihzawhna khong tawh vantung gam i tun loh ding dan. Thukham zuihna khong tawh vantung gam i tun loh ding dan. Tawntung nuntakna i tun loh ding dan. Tua ong lak ai ve. Tua ciangah i hoih loh lam kitel limlim ding. Hoih zo vet lo i hih lam kitel limlim ding. Mikhial nu, mikhial pa. Tua thu hoih taka i tel kei leh. Nang mi siangtho ong kiciaptehna, Jesu sisan nang. Tuni-in ah, hih pulpit tung pan, a mi siangthote mai-ah khong kitak ciang. Kam hoih a kipau hi lo ai ve. A ngaih bang ding a kipau hi lo ai ve. Bang, mi siangtho nai ve, Jesu na up leh mi siangtho mai me. Tua ciangah nang pen, Jesu um ci, thu um mite sung, Jesu umte, oh, a mai-ah ding ten, a mi siangthote mai-ah ci. Tua pen bang hang, Jesu sisan hang a siangtho. Amen. Amen. Tua hi ve. Tua hi ciangah, hihzawhna khong, kidekzawhna khong, tua hi cih ciangah, sepnate, hihzawhnate, tuate thupi lo hi a ci hi zenzen lo, hi zenzen lo. Tuate a ci hoih lo hi a ci lo. Tuate tawh ei pen tawntung nuntakna cikmah, cikmah lut thei lo. Lut zo ngiatngiat lo, lut lo vet lo, cih pen kitel limlim, kitel limlim leng. Bangmah i hih loh lam kitel limlim leng. Tua ciang, aw, kei ka mawhna a mai theih nading. Tuni-in ah, aw, Pasian mai midik ka tan theih nading. Aw, nidangin ahih leh, thuciam hun lai ahih leh, ngansite kibua in. Tusite kibua a, maw, tusite kibua a, ngansite kibua, tua tawh, aw, kum khat kimang a. Ahi zongin tuni-in ah, mawhna vilvel a nei lo, Pasian Tapa Jesu. Kei tangin ah Calvary singlamteh tungah, a sisan hong buak kelhkelhna aw, lungdam huai lua si ci. Amen. Ka mawhna nak sian lua inteh a ci kei ve ken. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang, kei hoih zawh manin a siang ding hi lo pi. Jesu sisan ka up manin, nu, Pasian mai-ah nak midik lua ning a ci kei ve. Amen. Pasian mai-ah nak mihoih lua ning a ci kei ve. Pasian mai-ah nak siangtho lua ning a ci kei ve. Bang hang, Jesu sisan manpha sa lua ka hih man. Amen. Jesu sisan tel lua ka hih man. Jesu sisan manphatna lam ka sungah om ahih man. Nu, Pasian mai-ah kei midik lua ning, siangtho lua ning, hoih lua ning a ci kei ve. Kei hoihna hi a, hi peuhmah lo. Jesu sepnate ka up man. Jesu sianthona, Jesu sianthona kei a hi zen ta. Jesu hoihna kei a hi zen ta. Jesu i dikna kei a hi zen ta. Tua dikna, mawh nei lo Pasian Tapa, Calvary singlamteh tung kikhaina in, manpha lua zen si e maw, kei a dingin ah. Siangtho lua zen si nge maw ci. Amen. Amen. Tuni-in note zong Pasian hong hopih ngiat ta in. Amen. Tuni-in na manphat lam na kithei hia? Na thupit lam na kithei hia? Amen. Mi mawkmawk hi lo, mi mawkmawk hi lo. Kei hai lua ing, kei pil keng, kei siam kei ci kha kei. Na manphat lam na kithei hia, ute naute? Pasian in manpha hong sa hi ve. Hei na, na manphat lam na thei hiam? Amen. Na thupit lam na thei hiam? Bangzah ta in manpha na hiam? Genteh ding om lo. Khuahunte kikhel zongin na manphatna kikhel lo. Tua Jesu manphatna tawh a kibangte i hi lo. Amen. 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 Bangzah ta manpha. Na manphat lam na kithei hia? Tua na manphat lam, i manphat lam pen kithei sak ngiat, thei ngiat ding. Nang zong thei ding, ken zong. Tua i manphat lam i theih tak ciang maw, ei ki-it, ki-it, nu, manpha zen si e maw. Naupangte zong a manphat lam a kithei lo ciang amau, ne khangnote khong pen a manphat lam a kithei lo ciang amau, amau le amau kithat nuam uh hi ve. Amau, amau kei lungkiakia uh hi ve. A manphat lam a kithei lo khan uh. Bang a manphat lam kithei lo i ciang, kei bangmah hi keng ci den kei. Kei tua ci, nu le pan hong it zo kei. Ka lawm ka gualte in hong it zo kei. Tu laitak naupangte hoihtakin ah na tate hoihtak en lo cin maw. Ka lawm ka tua in hong it kei. Amau tuate ngel kithuah, kei hong it lo. Pai dih ahi. Hoihtak na tate uh. Tuni-in ah, na lawmte it lo hang, Jesu nong it hi. Nang manpha hi teh ci, a manphat lam theisak ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Na manphat lam theisak ngiat ding. Na manphat lam thei ngiat ding. Min bangbang gen hang, kei Pasian hi, Pasian tanu ing, Pasian tapa ing ci ngiat ding. Jesu in a sisan buak kelhkelh hong tat nu ing, hong tat pa ing ci kitel ngiat ding. Amen. Tua i cia, tua i ciang i manphat lam i theih kul. I tel kul. Tua hi leh i lungkiat nading om lo. Amen. Halleluiah. Tua leh, nidangin ah, na theih ma, Jesu, oh, tua bang hi ta na cih ma pen. Sawmah khat na khiatte pen bang ci? Ha, Pasian na na sepnate bang ci? Biakinn na kuannate bang ci? Mimawh biakinn kuannu, mimawh biakinn kuanpa. Mimawhnu sumpi khiat, mimawhpa sumpi khiat. Mimawhnu nasep, mimawhnu coffee bawl, mikhialnu coffee bawl. Ahi hang tua, na manphat lam na tel a, Pasian Jesu na theih a, na up leh bang ci? Pasian tanu maw, coffee bawl. Pasian tapa, coffee bawl. Amen. Amen. Kithei kul e. Tua ma pen, teti na ret hun na zang zong. He, mimawhnu hun zang. Tun bang na theih khit ciang bang ci. Mi siangthonu. Amen. Mi siangthonu hun zang. Amen. Thuciam Lui hun lai-a, bang kici Pasian pen. Isaac Pasian. Bang ci, Abraham Pasian kici. Tua pen bang hang. Jew mite, Israel mite adi Pasian. Tua ci ma ai ve. Ma lo hi lo man, Thuciam Lui hun sungah. Tua hi ciangah, Isaac Pasian aw, Abraham Pasian aw, kici. Tu nang, Jesu na theite, na upte, ta za ngah na hih ciang bang ci. Kei Pasian. Amen. He, kei Pasian. Hi ta ai ve, bang hang nang na up ciang Jesu den ei Lai Siangtho simna, a umte pen. Ta za. Tua hi ciangah, a umte ta za hi ciangah, tun bang, he, keima Pasian. Thuciam Lui hun lai-ah, Abraham Pasian. Ei Pasian hi nai lo. Tua pen, hoih taka tel leng. Maw i manphat lam tel leng. I siangtho lam tel leng. Min bangbang ci ta leh. Oh, he, mate, min bangbang ci ta leh. Hong ko ta leh. Ah, kei Pasian tanu hi. Hi den lel. Bang hang, kua hang. Jesu hang. Jesu sisan hang. Amen. Jesu sisan hanga Pasian tanu. Jesu sisan hanga Pasian tapa. Amen. Jesu sisan hanga, Jesu sepna hanga mi siangtho. Jesu sisan hanga midik. Jesu sisan hanga mihoih. Kua mai-ah, Pasian mai-ah. Ka sepna pa hi-a, pa peuhmah lo. Ka sepna pa peuhmah lo. Kua hang, Jesu hang. Amen. Amen. Topa'n telsiamsak ngiat ta hen. Amen. Tuni-in a thakin Topa'n hopih ngiat ta hen. Topa Jesu hang lungdam kohkoh ding. Tua ciang thunget khawng bawl ciang lungdam koh. Sa i ngawh khawng ciang biakpiakna mawhsutna hi nawn lo bang. Lungdam kohna hi ta. Amen. Hei, lungdam kohna. Topa lungdam sing e maw, i cihcih loh ding ba dang om lo. I manphat lam kitel ngiat hi. Maw, tua cianga, den ha. Late khong kimawk phuak lo hi ve. Late khong khat veve ciang. Ha, la om ta ci i sak kei. Hoih taka hoih tak leng kei bang ka khitui a luang a ve. Tua ha. Sisan manphatna bang ka theih ciang. Nu, Topa, lamdang tak cei maw, na gelsate ka cih ngeungeu pen. Nidang inah ngamlapi ah ka om ngei hi. Tun Jesu hang inah Pasian kiang tung zo hing. Maw, Jesu singlamteh hangin khualmi nawn keng a ci ve. Dena, maw, dena, a tanu dam nadinga. Kanaan numeinu, ui ci. A hang Jesu a upte dam, tua Pasian tang hang ahna. Jesu sisan hangin khualmi zong hi keng. Pasian mi hi ta hing ci. Amen. Tua, hoih taka ngaihsun hi leng maw, Topa itna a lamdang dan. I Pasian itna maw a lamdang dan. Lamdang ci taka lamdang. Tua hi cianga, sisan manphatna khong ka sak den ka ci. Sisan manphatna khong ka gen ciang pen ka sungah. Oh, Topa hihte khempeuh ken tun ka tel a. Ai kei le. Nu, Topa, hih na sisan manphatna khong maw. Topa hih na sisan ni, i thupitna a thakin nong phawk kiksak a. Aw, kei mahmah zong. Khat veivei ciang, kisuang mahmah kai, nidang bang. Tun pen hun hong kiseh ciang, mang ngeungeu in. Cia, cin cin zong a mai ve, a man zong nidang tuma kum nih kum na hun hong seh thei e. Ka thadah e. Ina kisuang amah zong long cing am tak lo ve. Tua ciang Pasian hong hopih e. Pasian hong hopih in. Ka sisan vangliatna, ka sisan manphatna gen lo ding na hiam ci a hong hopih ve. Tua pan a, aw Topa, na thu sungah na koihsate hi zen mah a, bang hang kei thadah zen ka hiam? Bang hang kei nang na min phat ding bang hang thadah ka hiam? Na thu ka gen ding bang hang thadah ka hiam? Bang hang leitung nate'n kei zosak gawp ka hi hiam? Bang hang na leitung nate'n kei zosak ka hi hiam? Tua na thu sungah na koihsate damdamin nong musak hi. Hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian ci. Ka sungah suak cih taka hong suak ve. Vantung bang om lai, vantung vannuai mun khempeuh ah nang na om hi. Tuipi thuk sung nangawn ah zong na kizel hi. Amaute a hun zui-in kihei diamdiam uh a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Amen. Amen. Hih thute i ngaihsut ciang Topa bangzah in lian. Vantung vannuai mun khempeuh ah nang na om hi. Sa khawm ni. Thuk sung nangawn ah zong na kizel hi. Amaute a hun zui-in kihei diamdiam uh a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Tua hi a, tua hi a, Topa bangin hong phat ning. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut in len, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Amen. Amen. Na khut sungah a kipatna le a tawpna, Pasian khut sungah om cih tel leng maw? Maw, Pasian a phattak dan, Pasian a biaktak dan, Pasian gelsa ama kammal sungah omte maw? Thakhat thu i tel zawh loh thute damdam a hong telsak, hong telsak ciang, nu, Topa hihte na thu sungah omsa hi zen ta a maw? Kici ve. Amen. Amen. Tuni in ah maw, tuni in ah a thakin Topa'n hopih ngiat ta hen. Hihte khempeuh i Pasian khut sungah, a kipatna le a tawpna i Pasian khut sungah om hi. Ute naute, tu laitak khuahunte maw, niute ngai leng, lungkham huai lua, lungkham huai lua. Bang piang ding ci thei lo in ah lungkham huai lua i ven. Ahi hang tua niute en lo ding ci keng, i et takte lungkham nading bekbek. Bangci ding, nuk bangci kikhawl ding, bangci kikakuai ding. Tua bekbek i lungsim ah. Ahi zong Pasian kammal hong en leng, nuai, manpha zen, si ngei maw Topa, lungdam mah si ngei maw, na sepsate ka muh takte, Topa nang muanhuai mah si ciang a kipatna le a tawpna na hi zen a kici. Amen. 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 Tuni in Topa'n hopih ngiat ta hen. I biak Pasian pen biaktak hi. Ute naute, thuman thutak i cih khong, hih lungdamna thu pen thuman thutak ahi hi. Amen. Amen. A kiphuak tawm mawkmawk hi lo, thuman thutak. Keimah in nuntakna ka hi, lampi zong ka hi, kei suang loin Pa kiang kuamah tung lo ding hi a cih pen Jesu, tua pen thuman thutak ahi hi. Amen. Amen. Tua ciang i biak Pasian, ei tangah a si Pasian Tapa Jesu sisan manphatna tel lecin, nang hong upkhiat lam, nang hong tatkhiat lam, kei hong tatkhiat lam, tel taktak, tel taktak leng, i manphat lam tel taktak leng maw? Jesu tawh i man a kikim ahih lam tel leng maw? Lungkiat nading om lo hi ve. Thanem nading om lo. Maizum nading zong om lo. Amen. Amen. Kua hang? Jesu hang. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni in Topa'n hopih ngiat ta hen. Tua Pasian in minthanna tang ngiat ta hen. Tua hong it Pasian, Tapa khat bek a nei Jesu hong piak hi a, tua Pasian in minthanna tang ngiat ta hen. Jesu sisan vanglian, tuni in Pasian taklamah a tu, nang le kei mawhna khempeuh a khuapok hi a, Pasian taklamah a tu Jesu in minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Tuni in nang hong huh dingin a, na ngei a om den, hong om den Kha Siangtho in minthanna vangliatna khempeuh tang ngiat ta hen. Tua ciang a, maw, thuciam lui, thuciam thak, thuciam lui koi ciang, tun thuciam thak hun. Thuciam Thak i cih tak ciangin ah, tua Thuciam Thak pen koi teng pan, Calvary mual pan bang dong, Kha Siangtho a kilak to dong maw. Tua khong zong telhuai mahmah sa kai ve. Tua ciangah tua hun sungah hehpihna hun, hehpihna hun zong bei dih lai ve. Bang hang, Kha Siangtho, a mi siangthote, Kha Siangtho kilak tak ciang, a mi siangthote sungah Kha Siangtho mah a hau mai mah, vantungah i kahto ciang Kha Siangtho kila to a ci, Kha Siangtho i lak to tak ciang, tua hehpihna hong bei dih, tua ciang gimna hong kipan dih. Tua ciangah tun Mangmuhna khong, Cell Group khongah i simsimte hong mukna hi lo, mailam huna ding theihkholhna, telkholhna. Halleluiah. Halleluiah. Tuate sungah ei pha lo ding hi ve. Haksatna, gentheihna tuak dingte sungah maw. Tua hi ciangah tuni inah eite pen Pasian mai-ah midikte, Pasian mai-ah mi manphate, Pasian mai-ah mihoihte, Pasian mai-ah mi siangthote. Kua hang? Jesu sisan hang. Upcit takin um lel in. Amen. Upcit takin um, um khial lo ding hi teh. Tua na upna in Pasian taza ngah hi teh. Amen. Sepna hi lo hi, taza hi ngah hi teh. Tua Pasian na upna, Jesu sisan na upna hangin ah Pasian taza na ngah khit ciang Kha Siangtho in ciamteh ahih manin, tuni inah nang pen muanhuai mahmah, upcit tak um leh nang pen mi siangtho hi teh, nang pen mihoih hi teh, nang pen midik hi teh, nang pen mi manpha hi teh. Tuni inah i vekpi mihoih, mi manpha, mi siangthote hi hang. Topa'n i tankim ciat dingin thupha hong pia ngiat ta hen.